السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon para kiyaè, para ghuru ngajhi, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, kaulâ cintai, kaulâ menghormati. Moghâ-moghâ bâdâna peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èlaksana'aghi kita bersama. Moghâ-moghâ rajâ'â bânnya'a manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apolong akompol padâ terro, padâ nyarè ridhâna Allah, padâ nyarè pangalebbhurrâ Allah, padâ andi' tojjhuwân dâ' ka Allah, padâ andi' tojjhuwân dâ' ka Allah, abhâreng bersama-sama neng è peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersama-sama bhunga, bahagia, gembira, sokkor dâ' ka Allah atas nikmat sè èparèngaghi dâ' ka kita, atas rahmat sè èparèngaghi dâ' ka kita, sè aropa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ tan-tarètan èparèngè ghuru, ghuru ka Pangèran, ghuru ajhâlânaghi odi', ghuru ka Pangèran, èparèngè rèng towa, rèng towa ngabulâ ka Pangèran, ngabulâ ka Allah, ngabdi dâ' ka Allah, menghamba dâ' ka Allah. Èbherri' rèng towa, èbherri' pamimpin, èbherri' ghuru, èbherri' panotan sè aropa'aghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panotanna kaulâ tan-tarètan sadhâjâ, panotanna para auliya-auliya, panotanna para ulama, panotanna para olamana Allah. Kanjeng Nabi panotanna para walina Allah. Kanjeng Nabi panotanna para hamba-hambana Allah sè saleh. Panotan sè ètoro', ghuruna, imamma orèng-orèng sè mau menghamba dâ' ka Allah. Imamma orèng sè ngabulâ'â dâ' ka Allah. Imamma orèng sè nyarè ridhâna Allah. Kaulâ tan-tarètan, orèng mukmin, orèng muslim sè imamma Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng mukmin, orèng muslim sè mukminin, muslimin sè imamma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâ dhâddhi orèng iman, imanna terros samporna. Saèngghâ dhâddhi orèng muslim, muslimma dhâddhi orèng Islam sè bhâghus. Islamma dhâddhi, Islamma tamba abit, tamba bhâghus kaislamanna. Imanna tamba abit, tamba kowat, tamba samporna. Dhâddhi orèng sè mukminin, muslimin, muhsinin. Orèng mukmin, orèng sè iman. Iman, nèka orèng iman, orèng sè parcajâ dâ' ka Allah. Mon rukunna iman, iman dâ' Allah, iman dâ' malaèkat, Rasulillah, kitabillah, yaumil akhir, rukunna iman ennem. Iman orèng mukmin, tamaso' ma'nana, tamaso' ma'nana mukmin, orèng sè iman, mukmin, orèng sè iman, parcajâ dâ' ka Allah, mempercayakan abâ'na dâ' ka Allah. Parcajâ dâ' ka Allah bân abâ' dhibi'na, abâ'na dipercayakan dâ' ka Allah. Parcajâ dâ' ka Allah bân parcajâ napa sè ètoronnaghi dâ' ka Muhammad Rasulullah, bân mempercayakan abâ' dâ' ka Allah. Nah, padâ bân orèng ka orèng, "Engko' parcajâ ka bâ'na la." Anèh dâ' remma. Bârâmma engko' can bâ'na, parcajâ engko' ka bâ'na. Abâ' dipercayakan dâ' Ghustè Allah. Iman, napa ma'nana, tamaso' ma'nana? Parcajâ penno dâ' ka Allah. Napa sè ètoronnaghi bân Allah dâ' ka Kanjeng Nabi, bân abâ' èparcajâ'aghi dâ' ka Ghustè Allah, engko' parcajâ ka Allah. Bân parcajâ napa sè ètoronnaghi dâ' ka Muhammad Rasulullah. Parcajâ dâ' ka Allah, bân napa sè ètoronnaghi bân Allah dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, tuntunanna sèngghâ bâdâ rukunna iman, rukunna iman. Bân abâ'na èparcajâ'aghi dâ' ka Allah. Nèka sè ka Allah. Iman, amanah, iman, mukmin, iman, amanah, aman, amanah, amanat. Orèng mukmin nèka amanat, ajâgâ amanat. Èberri' atè, èberri' nèka akal pikiran, èberri' bhâdhân, amanat nèka. Èberri' bhâdhân, èberri' wajah kabbhi nèka amanat kabbhi. Sampè' èberri' kabbhi nèka, lahèr batin nèka amanat. Amanat. Èberri' aghâma, èberri' napa polè? Bâdâ sè terros èberri' harta, èberri' jabatan, nèka amanat. Tamba amanat, berri' rajhekkè, bi' bhâdhân, lahèr batin, amanat nèka, harta amanat, abâ' amanat nèka. Kopèng bân pangèdingnga amanat, lèsan bân pangocabbhâ bân èberri' amanat, ta' bâghi bân ghuna'aghi bân-sarombân. Lèsan, kamalowan, kabbhi nèka, tanang, soko kabbhi, rassa kabbhi, atè kabbhi nèka sampè' ka harta, sampè' ka jabatan nèka amanat dâri Allah, amanat, amanat. Dhâddhi orèng mukmin, orèng sè terros sè ajâgâ amanat. Mangkana kita ngajhi sopajâ èparèngè dhâddhi orèng sè amanat. Amanat, ya. Kalèro pastè, mon bâdâ sè kalèro, kita èajhâri asapora dâ' Ghustè Allah, dhâddhi orèng sè amanat. Ajâgâ atèna, amanat dâri Allah, atè nèka Baitullah. Ta' èbâghi èssè sombong, ta' èbâghi èssè hasut, ta' èbâghi tama', mon ta' bâlâccar asapora. Ajâgâ amanat nèka. Ya, harta ta' ollè èn-maènan. Jabatan ta' ollè èn-maènan. Apa amanat? Amanat nèka. Nèka, andi' kulâ tarètan, andi' dhudhud nèka. Sepeda motor Honda, sepeda mobil, andi' napa kabbhi, nèka amanat kabbhi dâri Allah. Èberri' ghântheng, raddhin, nèka amanat nèka. Kabbhi amanat, amanat, amanat. Nèka dhâddhi orèng sè amanat. Tambah bagus, tambah bagus, tambah bagus. Nomor dua, nomor tello', mukmin, orèng sè mukmin, orèng sè mukmin, apa polè mukmin maknana? Orèng sè aberri'i keamanan. Aberri' keamanan, menciptakan, mukmin, orèng mukmin memberikan keamanan, menciptakan keamanan. Orèng dibuat nyaman, aman. Buat menciptakan ketenangan, keamanan, aman. Ta' ko'-nako'è orèng, ta' aghâbây karosakan, ta' aghâbây kaghâridhuwân, ta' aghâbây karosakan. Tapè èberri' keamanan. Abâ' sè amanah, daerana sè amanah, naghârâna sè amanah. Nèka orèng sè iman, orèng mukmin. Naghârâna sè amanah, molaè dâri atèna sè amanah, daerana sè amanah, sampè' naghârâna sè amanah daerana. Mangkana ta' ollè aghâbây karosakan, ta' ollè aghâbây kegaduhan, ta' ollè aghâbây karosakan, ta' ollè nèka. Nèka amanat, bâdâ sè amanat masing-masing, bâdâ amanat bersama. Kampong, dhisa, kabupaten, sampè' naghârâ nèka. Nèka amanat bersama. Kodhu padâ saling bersama-sama menciptakan keamanan bersama. Jadi ngarosak keamanan, ngarosak nèka, nèka nyamana bentoran. Nèka. Terselamèt tah, terus, terus, ya. Jadi, ada aman bân memberikan keamanan, menciptakan keamanan. Jadi, mon orèng nèka pon bisa aparèng keamanan è dhunnya, maka bâlessânna Allah berri' keamanan è akhèrat. Ta' bisa berri' keamanan è dhunnya, nyamana ta' bisa menciptakan fid dunya hasanah, ta' bisa menciptakan ngaollè wa fil akhirati hasanah. Kaangghuy ngaollè wa fil akhirati hasanah, kodhu pandai-pandai è dhunnya nèka aghâbây fid dunya hasanah. Sallallahu ala Muhammad. Nah, panotanna orèng mukmin sèra? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panotanna Kanjeng Nabi, panotanna, ya. Orèng Muslim, kaulâ tan-tarètan, Islam. Islam atoro' parènta. Islam, rukun Islam pon bâdâ, syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Muslim napa termasuk mon maknana? Maknana Muslim, ghellâ' maknana iman, ghi. Maknana iman, mon maknana iman, mon orèngnga mukmin. Mon aghâmana Islam, mon orèngnga Muslim, mon maknana, maknana Muslim nèka orèng sè tunduk patuh ka parènta. Muslim nèka orèng, dhâddhi orèng Muslim, orèng sè tunduk patuh ka parèntana Allah. Muslim, napa polè Muslim? Nyerra'aghi abâ' dâ' ka Allah. Tunduk patuh ka parèntana Allah. Nah, Muslim, nyerra'aghi abâ' dâ' ka Allah. Orèng Muslim, Muslimma ghi' ta' patè bhâghus. Orèng Muslim, Muslimma la bhâghus, Islamma la bhâghus. Orèng Islamma la anu, ta' mapan. Nah. Orèng Islamma la mong ghân syahadat ghi'ân. Salatta ghi'ân anu, nyalèmor-nyalèmor ghi'ân. Islam. Tadâ' Islam KTP, tadâ'. Tadâ' Islam KTP, tadâ'. Adâ' Islam KTP. Mon ghun KTP, kora bânnè Islam, munafik nyamana. Munafik. Islam kan syahadat. Islam KTP sih. Ta' ngiding kaulâ Islam KTP ini. Ta' onèng bârâmma sè maksud? Mungkin bâdâ maksud laèn, bâdâ penjelasan laèn. Ini jârèng bâdâ penjelasan. Bârâmma ca'na penjelasanna. Mereka, jadi Muslim, orèng sè tunduk patuh ka parèntana Allah. Bâdâ sè ampon bhâghus, bâdâ sè ghi' ta' bhâghus, bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè ampon mapan, ya. Atingkat-tingkat, ya. Muslim, orèng Muslim, orèng sè nyerra'aghi abâ' ka Allah. Jadi, kaulâ tan-tarètan, asolat karna Allah, nolong orèng karna Allah, ngaladhini ommat karna Allah, adu'aaghi karna Allah, ngormat orèng karna Allah, asolat ibadah karna Allah, ka sadhâjâ karna Allah, dâpa' ka akhèrat, bârâmma ca'na Allah. Èsabâ' kamma bârâmma ca'na Allah. Papakonna èlaksana'aghi, abâ' bârâmma ca'na Allah. Bânnè ngaplèng-ngaplèng dhibi', dhâggi' engko' maso' sowarghâ, anu, jhâ' ngaplèng-ngaplèng dhibi', ta' rondi, nih. Din Allah kabbhi. Bârâmma ca'na Allah. Oh, karna Allah lebbi sayang dâ' ka abâ' ètèmbhâng lebbi dâri sayangnga eppa' bân embu'. Embu' sayang. Eppa' sayang ka abâ'. Rèng towa sayang. Embu' sayang. Orèng towa mastè adu'aaghi ana'na, èngghi kan? Sayang. Adu'aaghi, mastè adu'aaghi. Tapè ghânèka sakudhi' ghi'ân mon ètèmbhâng sayangnga Ghustè Allah sè ta' aghâna. Bâdâ bâtessa. Sayangnga Pangèran, terros nèka, tarètan, èpabâdâ, èpaodi' kabbhi, sayangnga. Orèng nèka sayang kabbhi, sakonè' nèka. Tapè sè èbhândhingngaghi bân sayangnga Ghustè Allah. Mangkana abâ' nèka pola serra'aghi ka Allah. Ibadah karna Allah, ikhlas karna Allah. Sadhâjâna èsabâ' kamma bân Allah, nyerra'aghi dâ' Ghustè Allah. Nyerra'aghi. Èsabâ' kamma nyerra'aghi ka Allah. Sallallahu ala Muhammad. Jhâ' bhâdhân bâdâ bânnè abâ' sè mabâdâ, sè mabâdâ Allah. Odi', sèra sè maodi'? Bhâdhân arantep nèka, kolè', dâging, tolang, napa? Ora', saraf kabbhi, pankreas kabbhi nèka, dârâ bân pembuluh dârâ kabbhi, tolang. Sèra sè arantep kabbhi, sè nyoson? Allah kabbhi nèka. Diserra'aghi ka sè aghâbây pon, sè bisa nyamporna'aghi. Sallallahu ala Muhammad. Allah lebbi sayang nèka, terros Allah, kaulâ tan-tarètan, aberri' nyabâ nè odi' nèka. Atau bhumè alam kabbhi nèka. Ta' terbâtes, ya. Lebbi dâri eppa' bân embu'. Padahal eppa' bân embu' ampon luar biasa sayangnga ka abâ'. Tapè mon èbhândhingngaghi bân sayangnga Allah, sakènè' nèka bhâsana. Muslim, orèng sè tunduk patuh ka parèntana Allah, bân napa? Nyerra'aghi abâ' dâ' Ghustè Allah. Engko' masra'aghi abâ', engko' masra'aghi abâ' ka Allah. Nah, sallallahu ala Muhammad. Muslim, napa polè Muslim maknana? Sè berhubungan bân manossa. Muslim maknana memberikan keselamatan, kedamaian, kesejahteraan dâ' ka manossa bân dâ' ka alam. Muslim, napa Muslim sè ghellâ', sè hubungan bân Allah pon. Sè bân hubungan bân hamba-hambana Allah, bân makhluk. Muslim memberikan keselamatan, kedamaian, kesejahteraan. Orèng Muslim tambâ bhâghus keislamanna, orèng sè apolong tambâ memberikan keselamatan, kedamaian, kesejahteraan. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana, ghân katemmo, wèy. Assalam. Moghâ Allah aparènga kasalameddhân. Moghâ Allah aparènga kadamaian, kasejahteraan ka sampèyan. Mon bâdâ orèng sukses, selamat. Selamat, selamat, selamat. Memberikan kedamaian, memberikan salam, memberikan selamat, memberikan penghormatan, Islam nèka. Muslim, ghânèka bagian dari makna. Bâdâ orèng atanya Kanjeng Nabi, "Ayyul Islami khairun? Ya Rasulullah, ayyul Islami khairun?" Amal Islam ponapa sè palèng bhâghus ka'dinto è dhâlem Islam? Amal ponapa è dhâlem Islam sè palèng bhâghus? Nah, jâwâb Kanjeng Nabi, termasuk it'amut ta'am. Napa it'amut ta'am? Aberri' dhâ'ârân. Aberri' dhâ'ârân, suka aberri' dhâ'ârân. Sallallahu ala Muhammad. Bil fuqara, masakin, apa, suka aberri' dhâ'ârân, ya. Ifsya'us salam, menyebarkan kedamaian, memberikan kedamaian. Dhu ta' kè aberri' dhâ'ârân mon èpèsoè rèya kana. Kè aberri' dhâ'ârân, jhughân orèng dibuat nyaman, damai. Dhâddhi, kaulâ tan-tarètan apolong orèng menjadi nyaman, ghânèka ghânjhârân ghânèka. Mèsem, tabassumuka li akhika sadaqah. Mèsemma bâ'na dâ' ka tarètanna sadâkah. Otabâ buat nyaman, adhungngèng orèng nyaman orèng. Ghânèka dhâddhi sadâkah, wah. Rèmbiyân orèng apolong bân orèng, orèng sè nyaman apa apolong bân? Ghânèka sadâkah, pon. Sallallahu ala Muhammad. Nah, polè sampè' nèka. Berikan kedamaian sampè' dâ' ka daerana, negara, sampè' ka bangsa. Sampè' dhâlem ibadah, marè salat, Allahu Akbar. Allahu Akbar, fil alamin innaka Hamidum Majid. Terus terakhir, "Assalamualaikum warahmatullahi." Sopajâ orèng nèka bân Allah èparèngè kedâ sampè' ka negghârâna, daerana. Sejahtera kabbhi. "Assalamualaikum warahmatullahi." Mon na'-kana' kènè', sobung bân na'-kana' kènè' maca ghun. "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Na'-kana' kènè'. Mon pon salat tabalik, bhunten, "Assalamualaikum, moghâ Allah parèng kadamaian sadhâjâna." Atè nèka pon. Teppa'na ngadhep ka Allah. Mulai toron. Teppa'na atèna sambung bân Pangèran, atèna sedang bersambung Pangèran, pas, "Assalamualaikum warahmatullahi," du'um. Moghâ Allah parèng kadamaian lebbi, sejahtera lebbi. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Mon ta' hadir atèna, mon dâ' ka Pangèran. Èngghi na'-kana' kènè' nyamana maca salam. Bânnè salam, maca salam. Dhâddhi aberri' kadamaian, baik bâdâ orèngnga, tabâ tadâ' orèngnga. È semma'na bân è jhâuna. Moghâ Allah parèng kadamaian. Yâ, bârâ' bâdânna. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Mon ta' pagghun rammèna bârâ'-bârâ'ân. Ta' pagghun orèng jârâhan-jârâhan, mon ta' pagghun rammè. Bârâ' nèka, bârâ' nèka. Tapè, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Allah parèng kadamaian, kasejahteraan. Warahmatullah. Atèna, mulai dâri atèna sampè' sadhâjâna. Dâri zahirra, bâthinna, sampè' ka lalakon, sampè' ka negghârâna, daerana. Nah. Mangkana nèpo ta' èbâ, ta' aberri' kedâ, co-ngoco ta' èbâ, zalim ta' èbâ, ta' èbâghi. Sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, Muslim, sèra imamma orèng Muslim? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi imamma orèng muslimin, imamma orèng mukminin. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaat. Iman, Islam, ihsan. Nèka aghâma ihsan. Abâ' ibadah saakan ngoladhi Allah, otabâ merasakan èoladhi bân Allah, dilihat oleh Allah, melihat Allah, otabâ merasakan dilihat oleh Allah è dhâlem ibadah dâ' ka Allah. An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Melihat Allah, mon bhunten merasakan dilihat oleh Allah. Mangkana ihsan ghânèka ihsan sè ka Allah. Bâdâ ihsan dâ' ka manossa, memberikan kebaikan ka orèng. Wa bil walidaini ihsana, wa bidzil qurba wal yatama, terros sampè' kalèna ihsan, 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 sampè' ka alam nèka. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhiyâ, kaulâ tan-tarètan, dhâddhiyâ hambana Allah, dhâddhiyâ hambana Allah sè saleh, sampè' na' poto kabbhi, dhâddhiyâ hamba-hambana Allah sè saleh-salehah, sè manfaat. Dhâddhi orèng sè mukminin kabbhi, tamba bhâghus, mukminin sè bhâghus. Mukminin, muslimin, muhsinin. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Pandai menciptakan ghânèka tamba bhâghus, tamba bhâghus. Ngolè tambâ'ân sampè' ka akhèrat ghânèka. Di dhunnya nèka ghi', marèna dhunnya bâdâ akhèrat. Mon terro ngolèya sampè' ka akhèrat, "Wa fil akhirati hasanah," maka kodhu pandai menciptakan è dhunnya hasanah, "Wa fil akhirati hasanah." Nah, nèka bâdâ sè ampon nyamana pon hasanah. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bhâghusa kabbhi kaulâ tan-tarètan, ya Allah, sampai kaulâ tan-tarètan sadhâjâ nèka sampè' ka dhaèra agama, sampè' ka naghârâna kaulâ tan-tarètan bhâghusa. Parèngè aman kabbhi naghârâ nèka. Parèngè bhâghus, bân dhâddhiyâ kon dhâghâ ngaollè kabhâghusân è akhèrat. Imamma orèng sè bhâghus, palèng bhâghus-bhâghussa manossa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panotanna kaulâ tan-tarètan, sallallahu alaihi wasallam. Mangkèn apolong napa sè èparèngaghi dâ' ka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aghili ka kaulâ tan-tarètan. Sè èparèngaghi bân Allah Kanjeng Nabi Muhammad, mangalir ka kaulâ tan-tarètan. Dhâddhiyâghi kabhâghusân sadhâjâna è dhunnya sampè' akhèrat. Paratu paju dâ' Ghustè Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim. Wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Tenang. Ghellâ' marè moja' èpaghârudhu' kabbhi ghântonganna pon. Iku teppa'an maca, ma' tadâ' rèng ngaghârudhu', marèna la tadâ' kabbhi nèka. Tadâ' kabbhi. Sholawat nèka serba guna, ngghi, serba guna. Èyangghuy adzikir, ya bisa. Èyangghuy monajat, bisa. Èghâbây du'a, bisa. Èghâbây monajat, bisa. Èghâbây penghibur abâ', bisa. Èbâca kadhibi'ân bisa, baca bersama-sama bisa. Nyaman. Èghâbây hiburan bisa. Kanjeng Nabi, nabbhina orèng sadhâjâna. Nabbhina orèng sadhâjâna. Mon pas nabbhina orèng sè bhâghus malolo, sènga' kaulâ tan-tarètan sè bâ'-jhubâ' nèko pas ta' mèlo. Ontong nèka, andi' Kanjeng Nabi, nabbhina ka sadhâjâna. Mon pas ghun nabbhina, woh, rèng soleh sahabat, ta' mèlo bâbâna nèka. Dhâddhi nabbhina ka sadhâjâna. Teka sè ngarowa nabbhina sadhâjâna, sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ulama auliya nèka tingkat-tingkat. Orèng soleh atingkat. Malè mèlo kabbhi dhâri Kanjeng Nabi kabbhi nèka. Bâdâ sè nga' nèka ulama, bâdâ sè nga' nèka, bâdâ sè nga' nèka auliya. Malè mèlo kabbhi. Malè bâdâ sè nyangkè'aghi kabbhi. Malè èghibâ kabbhi, Pak, ka akhèrat. Nabbhina sadhâjâ, malè. Sallallahu ala Muhammad. Kaulâ tan-tarètan ommatta nèka. Nabbhi sè sabellunna, bâdâ sè khusus Bani Israel, bâdâ sè khusus untuk nèka, untuk daerah nèka, bâdâ sè khusus na' potona nèka, bâdâ sè khusus untuk ta' sadhâjâ. Sè dhâddhi rahmatan lil alamin nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, ontong ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi sholawat, èyangghuy dzikir èngghi, èghâbây wiritan èngghi, èyangghuy monajat èngghi, èyangghuy napa polè? Du'a èngghi, èyangghuy napa polè? Penghibur abâ'. Tèmbhâng ahibur ka sè nè-bânnè, ahibur ka sholawat. Mantep ta' ahibur ka sè nè-bânnè, kan. Diiringi dengan apa? Terbang nyaman ki, ya. Nyaman, ya. Ta' èiringi nyaman. Ki munajat nyaman, ya. Allahumma sholli ala, serba guna. Èghâbây du'a èngghi, serba guna. È sholat bâdâ sholawat. Awudu èngghi, ta' awudu èngghi, junub ta' junub, sholawat bisa èyangghuy. Allahumma sholli ala Muhammad. Junub ta' junub, junub èngghi, ta' junub èngghi, awudu èngghi, soccè èngghi, dâlem sholat èngghi, padâ bisa èyangghuy, nyaman, kan. Iblis, anu, sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Ya, sholawat. Gabungkanlah kami dengannya, muliakan kami dengan nurnya. Gabungkanlah kami dengannya, muliakan kami dengan nurnya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami mencintainya. Iya. Selamat dan bahagia dunia akhirat. Dunia akhirat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli halin wa fi kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu yudafi'u niqamahu yukafi mazida. Ya Rabbana, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi tsana'an 'alaika anta kama atsnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tardha, walakal hamdu idza radhita, walakal hamdu ba'da ridha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wa an'ama wa sallallahu. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa mu'minin al-muslimin al-muhsinin al-salihin, ahlil ilmi, ahlil khair, ahlil Qur'an, min khiyari ummati nabika wa sallam. Allahumma a'izzal Islam wa sallim alaihi baladan amina. Allahumma arham ummata Muhammad li ummati Sayyidina Muhammad fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Fatihah. Oh, khusus Fatihah nèka. Lambâ' sè mabâdâ ghi' bâdâna Ramalung ghi. Khusus lagi Fatihah. Minta Fatihahna khusus la. Lahul Fatihah. Alhamdulillah. Amin. Kemanfaat barakah kabbhi. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.